राम राम जी सारां ने, आप सबका पवार फैमिली व्लॉग्स में स्वागत है और एक नए व्लॉग के साथ हम फिर आ गए। हाँ, और आज हमने प्लान करा है, आज पापा की छुट्टी थी तो हमने प्लान करा है सिनेमा में जावांगे, सिनेमा में जाके मूवी देख के आवांगे। आज ती हम सारे चारों के चारों मिलके कदे भी मूवी नहीं देख के आए। हाँ, और पहली बार, मेरी मम्मी तो शायद पहली बार जावेगी और हम अलग अलग चले जाया करां। जुकर मैं अपनी फ्रेंड्स गेल चली गई, निशांत अपने फ्रेंड्स गेल चला गया, नू तो चले जाया करां, पर हम चारों के चारों इकट्ठे कदे मूवी नी देखण गए। हाँ, तो इब की बार हमने प्लान करा है कि हम सारे के सारे आज जावांगे सिनेमा में, और सिनेमा में नई मूवी लाग रही है। और नई मूवी जो है, जो कि या नई मूवी है, या है ना, हरियाणा कल्चर ते रिलेटेड है, मतलब हरियाणा कल्चर ने शो करे है। और मतलब हम चाहवां कि हम हरियाणवी ने सपोर्ट करां, तो हम या मूवी देखण जावां। हाँ। मैं तो पहली बार जाऊँ हूँ मूवी देखण, और वो भी हरियाणवी है। मेरा जी करग्या, मखा आपणे हरियाणे के कल्चर ने थोड़ा बढ़ावा देवें, कलाकारां ने भी मोटिवेशन मिले, भई हम देखण जावांगे। और जितने भी ज़्यादा हरियाणे के देखण जावेंगे, उन्ने ज़्यादा ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। तो सब जाके ज़रूर देखें। और फिल्म का नाम है इबे रिवील नहीं करते। हाँ, फिर जरूर जाके देखें, सिनेमा में जाके जरूर बताओगे, रिवील करेंगे। हमारे व्लॉग में बणे रहियो साथ में। और मतलब आज बेरा नी क्या हुआ, सुबह पापा उठे, हम उठाए, फेर थोड़ी देर पीछे नू बोले कि आज मूवी देखण जावांगे। मैं, हैं? ये प्लानिंग बनाई थी निधि के पापा ने। पापा, पहली बार कुछ कहा है भाई, बाहर जाने का। पापा ने कहा है, मूवी देखण जावांगे। How it is possible? मैं मखा, ऐसा तो हो नहीं सकता। पर फिर मम्मी ते आके कही कि मूवी देखण जावांगे, फिर मम्मी भी खुश होगी। तो फिर निशांत ने टिकट बुक कर दी। और हमारी इब शिफ्ट है 1 ते, 1:10 बजे का शो है, हाँ। मतलब 1:10 का। और इब सोचा है, इब निकल लेवां, थोड़ी वीडियो बना लेवांगे। 1 बज के 10 मिनट का है। 1, हाँ। पै मूवी शुरू हो जावेगी। और मेरी मम्मी की आवाज चेंज हो गई है, जुकाम हो रहा है। हल्का फुल्का सा है ना, लाग्या मन्ने तो। ना मन्ने लाग्या। तो तड़की घणी सा फील हो कोन्या। आपने फील ना होता, पर आपकी आवाज चेंज होई, इसी फील हुआ है। अच्छा ना। तो इब पापा शायद नीचे जा लिए हैं गाड़ी निकालन, और लेट्स गो। ना, आड़े बैठे परले कमरे में। नीचे हैगे। मन्ने इसा लाग्या जुकर तो कोई गया हो। ना। तो लेट्स गो। निशांत निशांत कित जा रहा है? कित जा रहा है निशांत? अड़े है, मखा कदे किते पहुंच लिया हो। निशांत सुबह जल्दी उठा ना, थोड़ा आराम कर लिया था उसने। इतने हम त्यार होए, मन्ने कपड़े धोए अर सुखा के आई हूँ ऊपर। अर इतना ये मैं है ना, मैं इतनी मोटी मोटी क्यूकर लागूं? मैं इतनी मोटी हूँ कोनी। सॉरी ना, मोटी पतली, मोटी पतली, मोटी पतली, और कुछ काम है? सारा व्लॉग का नाश कर दे, मोटी पतली कर कर। ना, फेर देखो, थोड़ा नू लागे, जुकर मैं घणी मोटी मोटी हो गई हूँ। फिर मैं घणी मोटी लागूं, मैं इतनी मोटी सूं कोनी जितनी लागूं, मैं पतली हूँ। निधि मोटी लागे, निधि भी देखो पतली, जब निधि मोटी लागे। हाँ, मैं तो बहुत पतली हूँ, इतनी मोटी कोनी मैं। फिर वो एक है। ना, मतलब, मैं ठीक हूँ, ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ, ऐसे बोलते हैं। लेट्स गो, इब सिनेमा में जाके, और जब जावांगे, जब शूट करूंगी, बाय बाय। श्री, बाय। श्री, श्री, चाल। हम जावां, हाँ, बाय। चाल, चाल, चाल। हेलो, हेलो कर दे श्री, फिर चलांगे, चल, हेलो कर दे। हेलो, श्री, हेलो, चल, चलांगे। श्री, इतनी बार हमने इसे हेलो हेलो सिखा लिया, एक बार भी हेलो नहीं कर दिया। मूड हो जब कर दे, करिए बेटा, हेलो कर, चल, चल, चालांगे, चल, श्री ने ले चलियो रे सारे। श्री की भी टिकट बुक करवा रखी। ले, हेलो कर, बेटा। हेलो कर। हेलो कर ले। ओ गुंडे, हेलो। कोनी करदी। गुंडे, गुच्ची, गुच्ची, गुच्ची। हेलो। ऐसे करते हैं, हेलो, अरे श्री, ऐसे करते हैं, हेलो, मिस श्री। एक ही अपने लत्ते किसी ने देके राजी कोन्या। इसका है यो, इसके कोई हाथ ला दे, इसका बाकी नहीं रहती, देख। देख इसके काम। बिछा दे भाई, थोड़ा डरू सा सी। तह करके बिछा दे। अरे, सब रेडी हैं, जस्ट 5 मिनट रहगी, 5-10 मिनट तो हमने उड़े लाग जाएंगे पहुंचण में। हमने इब ती रिवील नी करा कौन सी मूवी देखां। स्टोरेज क्लीन कर दिए। हमने एंट्री ले ली है, इब जावां हां ऊपर। और आड़े जिम है इस साइड। अभी जाना, आराम से आना। यही आपकी बड़ी सोच है। खतरनाक बीमारी से बचा सकते हैं। यानी कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीद सकते हैं। पापा ते दे दे, एक पापा ते। अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच, अब हंस। ना हो पेश करे। कौन है ये? आपसे मिलने आया था जी। और मैंने भगा दिया। अरे, दिमाग खराब है, बुला के लाओ उसको। अभी लाओ, जाओ। समदर्शी से होए ब्रह्म ज्ञानी। जिसने चोंच दी है, वो चुग्गा भी देगा। मेरा ने गिफ्ट देगा। यो बता, तेरा के करूं मैं? कुछ मत करे माँ, मैं अपने आप ठीक हो जाऊंगा। अच्छा, तो इब तू सांग देखणा छोड़ देगा? ना माँ। केले का है भाई? ओए, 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 केले का है? कोक, कोक, कोक। ले, एक घूंट तो प्या दे। ओ माय गॉड, ऐसे कैसे राम बरस गया? बर्फ भी है इसमें। और फिर नू कहवेगी, खांसी होगी, बर्फ के खाण लाग रही है, बर्फ। खा ले। पॉपकॉर्न भी दे दो। आगे। पहले मांगे। ऐड चल रही है बहन। इंटरवल है यो। इंटरवल है, 1 मिनट। देख सकता। या सारी की सारी। ईब देख आए हम मूवी। ठीक है भाई, 4 बज गए हैं, बहुत टाइम हो गया। ठीक हो? फिल्म देखना है? कौन सी देखेगा? और यात्रा का खड़े था। यारे था भाई, पूरी फिल्म देख के आए हैं हम। दिखा दे बाहर की। पूरे देखो भाई, बाहर जस्ट इस मूवी की टिकट मिल नहीं रही है, हमने तो ऑनलाइन बुक कर दी थी, ताकि हमारा नंबर ना गया ना, तो कई कई मतलब सारे शो फुल चाल रहे हैं। निशांत के फैन मिल गए हैं। हाँ, निशांत के फैन मिल गए। है भाई, फैन फॉलोइंग करी। बस वीडियो नहीं बनाता छोरे। फैन फॉलोइंग तो वो तेरी ले रहा है। इब्बी भी न्यूए है, आदमी की टांग खींचना है सबने। खत्म ना, लाइन मिल रही है। और वो अपने आप तो चाल्या था, देख ले, एक छोटा सा बच्चा इतना संघर्ष करके इतना आगे बढ़ना। मतलब जिसमें लगन होवे है ना। हाँ, क्रेज एकदम, तो जो अपने वो आगे भीतर का जावे ही, लगन जावेगा। हुआ थी उसमें, वो हमेशा कामयाब होगा। अगर हम कोई भी काम लगन तै करेंगे तो कामयाबी जरूर मिलेगी। सबसे मशहूर, हाँ, गायक होया है हरियाणा। सबसे मशहूर। हम सांग देखा करते पहला, अपने दादा दादी गेल्या गए हम यार, सांग देखने। हाँ, और सांगा में पूरी पूरी महाभारत, रामायण, इनके किस्से, हर एक चीजा के किस्से बना के पूरे सांग बताए जां थे। इस सांगा के द्वारा गामा में ज्ञान दिया जा था। पहले के ये फोन फान होया करते, तो हमने भी बहुत सारी घणी चीज बहुत सीखी थी हमने सांगा तै, और क्यों करके बहुत बढ़िया लाग्या करता। पहले तो पूरा गाम का गाम सांग देखण जाया करता। इब तो नई जनरेशन ने बेरा भी ना होगा सांग के हुआ है। हमने देखा ही नहीं कदे। तखत घला घाल दे थे, अर एक हफ्ते 10 दिन ती सांग चाल्या करता वो। कोई शादियां में बड़ी बड़ी, जिनके माड़ा ब्योत सा सी हुआ था, शादियां में भी सांग करवा करते कई दिन पहला। हाँ, अर कई दिन पाछे ती चाल्या करता। मतलब बहुत बढ़िया। पहला ये टीवी मोबाइल तो थे नी, मनोरंजन का साधन ये होया करते कि ब्लॉग भी कर लो थोड़ा उसके बारे में। ब्लॉग में शूट कर लग रही हूँ, सारी जानकारी। बहुत अच्छा लगा आज या फिल्म देख कर। बाकी हम सब ने, जितने भी फॉलोअर्स है, जाकर जरूर देखें। बहुत बढ़िया फिल्म है, दादा लखमी, लखमी चंद। बहुत बढ़िया फिल्म लगी, सब जा के जरूर देखो। अपने हरियाणवी कल्चर ने आगे बढ़ाओ और कलाकारां ने मोटिवेशन मिल रहा है, ये सब देखो। किसी लगी है? सुना? झाड़े है ना। खड़ा है। ये साइड में है ना, नान वगैरह तक है। मतलब बड़े घर के पास में पड़ा, अगर कदे आना होता आपने, मैं जाती बताऊंगी। मैम, मैम, बिग फैन। किसका बिग फैन है? हैं? घर आए होन लाग रहे हैं, जान लाग रही घरा। या थोड़ी सी गजक दे दे। निशांत ने गजक ली है, निधि ने मूंगफली ली है। अरे, ये घरा कन्ना चल रहे हैं। थोड़ी हाण पार्क में गए थे, क्योंकि उड़े कई देर बैठे रहे ना, थोड़ा अच्छा फील होया। भाई, निधि देख का आई है फिल्म, बाकी बता भी दिया हुआ निधि ने। ये चले गए थे स्टेडियम में और मैं आ गया था घर पे फ्री के लिए। बिल्कुल फ्री 4 घंटा तो कर ली थी यार, करा। ये कर का स्टेडियम में वीडियो बना के लाए। गर्मा गर्म मूंगफली खाओ। टेस्टी है। इसका लाल पापड़ तार देणा चाहिए। इससे तो खांसी होया कर, लाल पापड़। फिल्म देखी तुमने आज, वहाँ कौन सी फिल्म थी? दादा लखमी चंद। बहुत ए बढ़िया। फीलिंग आई? इन बच्चा पे पूछ, मैं फिर बाद में। के फीलिंग आई निधि? निधि ने तो मैं तो पूछी नहीं, मैं पूछ लूँ निधि ने। फीलिंग तो एक नंबर थी, मतलब हरियाणवी में मैंने पहली बार मूवी देखी है। पंजाबी तो मैं देख लिया करूँ, पर हरियाणवी मैंने मूवी को देखी थी, तो पहली बार देखी, बड़ा बढ़िया लग गया अपनी ए भाषा में, सब कुछ मजा आ गया। कलाकारां ने बहुत बढ़िया काम करा है, हाँ। सारा ने। एक्टिंग एक नंबर थी। निशांत ने भी पूछूंगा मैं भाई, हाँ तो भाई, मूवी देख के आए हो? तो फिल्म में, हाँ, जो हमारी नई जनरेशन है या कि मेरे जोड़ जो बालक हैं, जो शहर में रहवे हैं, जिन्हें कोई कल्चर का कुछ खास ज्ञान नी है, या फिर मेरे ते भी छोटे-छोटे बालक हैं, वे उड़े आ रहे थे देखण। और जितने भी बुजुर्ग इंसान थे ज्यादा उड़े, वे अपने पोता पोतियां ने ला रहे थे, वो कल्चर दिखाण ती कि कल्चर के हो है, हरियाणवी कल्चर, क्योंकि आजकल की जनरेशन नै तो बेरा ई नी सांग के हो है, नरी चीज, इसी नरी नरी चीज थी जो इनने देखी ना। हाँ, सांग हमने देखे थे भाई, बहुत ज्यादा देखा करते हम, सांग थे जब, टीवी बहुत कम भी नहीं आया करता। लेके कुछ सीख खाओगे ये। और उसमें वो सारा ज्ञान था जो कलाकार आगे धर्या करदे लोगां के, जो पढ़े लिखे ना है, मतलब जो पढ़ लिख नी सकते पर वे सुन सके, समझ सके, तो इस द्वारा कलाकार अपणी कला द्वारा ज्ञान पहुँचाया करदे। फिल्म के बारे में के कहोगे? सारे देख फिल्म बहुत अच्छी फिल्म थी, हरियाणवी फिल्म। मैं देख के आया हूँ सारी। मैं ही तो दो ए हरियाणवी फिल्म आई हैं, मतलब पहले भी आई तो हैं। आई तो बहुत है, पर मैं थोड़ा बड़ा आया था, बेरा लग गया मैंने, तो मैं डीजे वाले बाबू भी देख के आया था गुलजार की, अर या भी देख के आया हूँ। दोनों बढ़िया फिल्म है, या भी बढ़िया फिल्म है, कती एक नंबर की। क्या नंबर देना चाहोगे इसमें? मैं 10 में तो इसने 9.5 देना चाहूँगा। जी। मेरे पूरे 10। मेरे भी 10 के 10। अंगा लगा रखा है कलाकारां ने, इसी बात कोनी, पसीना बहा रखा है। और भाई, इसमें थोड़ा सस्पेंस है फिल्म में, वो हम बनाए रखेंगे। पार्ट 2 आओगा। वो खोल दिया इनने, वैसे खोलना नहीं चाहिए था। खोलना नहीं चाहिए था हमने सस्पेंस। सस्पेंस था पिक्चर में, पार्ट 2 कह दिया था हमने। किसी नै नहीं पता था, लेकिन चलो, इतनी रिक्वेस्ट भी करी है सभी ते कि भाई बहुत बढ़िया मूवी है और जो आप सारे जाके देख काओ वीडियो, जो दादा लखमी चंद ने इतना जीवन में करया था अपने। और एक और बात मैं कहना चाहूँगा, हम वहाँ पे सारे थे, मतलब हम उड़े सारे थे, पर मैंने 3-4 महीने हो जाए वीडियो बनाए, लोग मेरे ए पीछे हुए हैं, भाई है बिग फैन, बिग फैन, तो मैं के करूँ? अंगा ला ले, बालक अंगा ला ले है पूरा। वा बात है, आम है जमा अंगा लाला छक लिए। म्हारे धोरे कोई नहीं आंदा, हम आपकी वीडियो देखते हैं। अरे इसने देख देना, आप वीडियो बनाते हैं ना, आपकी वीडियो देखते हैं, यूं है यूं है, म्हारे धोरे कोई नहीं आंदा। तो स्टार्ट नहीं दी, निशांत ने तो करा था ना सारा काम। इस पे सोशल मीडिया पे आने का कारण, हम बार बार कहते हैं, वो सारा काम निशांत का है। और शुरू से निशांत को देखते आ रहे, तो वो निशांत को ही ज्यादा पहचानते हैं और पसंद भी करते हैं। लेकिन निशांत अभी थोड़ा गैप ले रहा है। तो फिर आज उसने दादा लखमी चंद देखी होगी, थोड़ा मोटिवेशन मिला होगा। देखा उसका, कितना संघर्ष करा उन्होंने जिंदगी में। बहुत अच्छी मूवी है, बहुत ही अच्छी मूवी लागी। और आज मनै सुबह सुबह इनको बोल दिया था, सुबह उठते ही, आज तुम्हारे को मूवी दिखा के लाऊंगा। और ये सपना में भी नहीं सोच सके थे पापा म्हारे साथ। मैं पहली बार गई, नहीं देखी पापा के। यस भी कर रहा है, झूठ बोलन लाग रहा है। तो आज इनका जो सपना था भाई पापा गेल्या मूवी देखण का, पूरा भी हो गया है। बाकी वो पूरी फैमिली देख सके, बहुत ही बढ़िया पिक्चर है, बहुत बढ़िया पिक्चर है। पूरी फैमिली के ले आवा है। और 3 घंटे की फिल्म है तकरीबन। 2.5 घंटे, 2.75। हाँ, 2.75 घंटे की, तो पता नहीं लगा, मतलब जब एंड हो गई तो 5 मिनट तो बैठे रहे कि भाई खत्म क्यों होगी, आवेगी, मुंह लग गया था कि खत्म क्यों होगी। खत्म क्यों होगी। सारे कलाकारां ने हमारी पवार फैमिली की तरफ से भी बहुत बहुत ढेर सारा प्यार है। और ऐसे करते रहियो, ऐसे ही लगे रहियो, हरियाणवी कल्चर ने उठाए जाओ। तो सारा हरियाणा थारी गेल है, सारा इंडिया भी, जिस जिसके हमारी भाषा समझ में आवा है, सारे सपोर्ट करो फिल्म ने। बहुत बढ़िया फिल्म है। राम राम।